Brother, enti deɛ ɛba so wɔ Nzema no, nti mpanyinfoɔ no, wɔbɛka sɛ ɔmo nhu yɛn anaa? Ɔmo nhu yɛn anaa? Ghana Gas, hwɛ deɛ wɔyɛ. Hwɛ deɛ wɔyɛ nyinaa. Hwɛ po no so, hwɛ deɛ ɛba. Aboro bɛyɛ sɛ 2 months. Nkurɔfoɔ ntumi nkɔ ntwi. Nkurɔfoɔ ntumi nkɔ ntwi. Nkurɔfoɔ nnidi. Light bill ne yɛn ho akyere yɛn. Ghana Gas wɔ, yɛnyɛ adwuma koraa wɔ hɔ ne yɛayɛ. Enti deɛ ɛkɔ so no, Adom ɛne the whole TV ɛwɔ Ghana no, Western Region na me ne mo kasa no, ɛha no. Enti nwura no ɛba no, a nkurɔfoɔ ntumi nyɛ adwuma no, enti wei ɛyɛ fɛ anaa? Brother, yɛpɛ sɛ mohu, Adom TV foɔ, mo ara monhwɛ o, mo ara monhwɛ deɛ ɛkɔ so nyinaa, monhwɛ, na momma Ghanafoɔ nyinaa nso nte. Light bill yɛntumi ntua, light bill yɛntumi ntua, light bill, na aban ntumi mmoa yɛn, ɔntumi mmoa yɛn sɛ yɛnyɛ saa adeɛ wei nyinaa no. Wei nyinaa no, ɛyɛ deɛn? Hwɛ po no so, hwɛ deɛ ɛba, hwɛ nwura ɛba. Mo tere, mogye Ghana Gas sika, mogye Eni Gas sika adi, nkurɔfoɔ a ɔmo nni Western Region kpɛbɔ, ɔmo ɛdi ho sika. Ɛha na yɛn nyinaa yɛwɔ Western Region, yɛnyɛ adwuma wɔ Western Region o, yɛnyɛ adwuma wɔ Western Region. Deɛ ɛkɔ so nyinaa no, masa, mo ara monhwɛ, go left and right, mo deɛ kɔ left and right, na monhwɛ nwura, nwura. How many months? Mommisa the whole Nzema. How many months a nkurɔfoɔ kɔ po, ɔmo nnya ɛnam, ɔmo ntumi nkɔ po, ɔmo ntumi nto twi, because ɔmo ntumi nyɛ biribiara. Adom, yɛka kyerɛ mo, yɛka kyerɛ mo, the whole TV in Ghana, yɛsɛnde wei ma mo a, mo ara montie, na deɛ ɛkɔ so nyinaa, yɛbɛsi dɛn na yɛatumi asurvive yɛn life? Yɛn nananom ne yɛn papanom nyinaa no, wei na ɔmo de didi o. Wei na ɔmo de didi, ɛpo no ɛna ɔmo kɔtu, ɔmo de didi. Nti deɛ aban de yɛ yɛn no, ɛyɛ a, mo ara monka. The whole Ghana, obiara nka. Obiara nka sɛ ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ a, obiara nka. Ɛdeɛn nkwaseasɛm ne wei? Yɛn ho akyere yɛn. Yɛn ho akyere yɛn. Petrol mmienu na ɔmo tu ha, Eni Gas ne Ghana Gas. Nti monhu, mo ani afira? Mpanimfoɔ no, mogye sika di a, momma yɛn nyinaa nhu mu. Yɛnhu mu, na masa, ahokyere no deɛ, ɛnyɛ nipa baakofoɔ deɛ o. Wo ho ntɔ wo na yɛn ho nkyere yɛn. Ɛdeɛn nkwaseasɛm ne wei? Nzu mɔɔ mgbane a le ɛka? Yɛ nwo ɛhyele yɛ wɔ Nzema. Yɛ nwo ɛhyele yɛ wɔ Nzema. Nzɔne bie mɔɔ mgbane a le ɛka? Bɛnlea nyevile ne azo. Bɛnlea nyevile ne azo. Bɛnlea ewula mɔɔ ɛyi ɛgua left and right. Yika mo sɛ ti ɔde nsuo bie. Yɛ nwo ɛhyele yɛ bɔkɔɔ. Mo ti saa ne ewula ngabua yɛ a, yɛbamaa the whole world ɛbi ade. The whole world yɛbamaa ɛbi ade. Bɛfa yɛ aba, ano bɛfa yɛ. Na wɔfa yɛ ara, wɔn adwuma wia ho. Na wɔn adwuma wɔn adogya ho. Kwasi asɛm akɔ akɔ. Mo dwo mo ho. Yoo, mediema alɔvolɛ, bɛnlea Kwabre ɛhye o, Kwabre. Kwabre. Ɛka mɔɔ bɛkadu galamsey mɔɔ kɛkala bɛangola bɛandu mɔɔ bɛsesa bɛ bɔlɛ ne bɛnriandi bɛhɔ la, yemɔ ɛ. Ɛhɛe, nzule mɔɔ raalɛ ne hanle kɛ yɛ nzule mɔɔ yɛno a, ɛnee ɔle kpalɛ, eza bɛlɛ bɛbazɛkye ye la. Alɔbɔlɛ edwɛkɛ ne, nzule ne yemɔ ɛ. Ɛhɛe, nzule ne ɛhye o. Bɛmaa yɛnlea. Sonla nzule mɔɔ no la yemɔ ɛhye o. Eza bɛyɛ galamsey bɛzɛkye. Ɛka ha bɛse mmamaa ɛka. Yemɔ ɛ. Bɛmaa yɛnlea, Kwabre, Kwabre. Saa bɛnleanle video ne a, Kwabre. Bɛdabɛ mɔɔ bɛnleanle video ne la, Kwabre. Nzule mɔɔ raalɛ hanle nwolɛ edwɛkɛ la, yemɔ a la ɛkɛ la. Mediema alɔvolɛ, saa yɛ muala ankɔti yɛandwazo a, ɔbayɛ alɔbɔlɛ yeamaa sonla ko biala. Meda bɛ ase. Bɛ diema raalɛ Queen Elizabeth yɛɛ bɛde ɔ ne la. Ankofi, ewula ne yɛɛ ɛyɛ boka zɛ la o. Ewula ne, Aziema, Aziema yɛɛ ɛyɛ boka zɛ la. Mekɔgyinla ɔ nzi bɔbɔ a, ɔtɛla me tendenle. Ewula ne ɛyi gua aze toonn, ɛngola ngɔ nyevile ne anloa koraa. Mekɔgyinla ɔ nzi bɔbɔ ɔtɛla me tendenle. Mekɔgyinla ɔ nzi zɛhae a, ɔbadɛla me tendenle. Ewula ne yɛɛ ɛyɛ zɛ la o. Ewula ne. Ewula ne. Yoo, ewula, hwe o, melɛmi, ɔtɛla me tendenle koraa. Ewula ne ɛradu gua aze toonn mɔɔ ɔtɛla me tendenle. Ɔvi Aziema ne o, ewula ne. Ɛbɛti ɛbɔ ɛwɔ Sanzule toonn, ɔbase kɔ kɛ bɛfɛlɛ ye Ankobra ne. Ewula ne, yemɔ ɛ. Yemɔ yɛɛ ɛyɛ zɛ la o, yemɔ ti, mɔɔ ɛka ne la ɛ. Ewula ne mɔɔ ka agra zi maa wɔ bɛti nyia bɛtɛkɔ le nwo wie.